I see Kochi dey flog dem for outside. They don go lose again. Before, na wetin dem sabi do be that na. You no follow dem play match? I follow dem o, but as I get injury comot for pitch, na im dem go open their yansh for second half, chop two goals. Chai! Kai! Chelsea don condemn finish. Na only 10 points separate dem from the relegation power. Yes na, me I thank God say na 1 year contract I dey sign. On how dem Jones now reach relegation, I go just jump comot for this bridge. Wallahi, Potter no sabi work. Na only game with the guy sabi grow. Na wetin I don dey talk since na. Him think say na only players fault. After dem buy crowd of players finish give am, him no even fit register all of them for Champions League. On top of am, him still dey lose match. Why him no go lose match? Formation, e don confuse. Plenty plenty players kuma, e don confuse dem join. I hear say na magic him take dey confuse Oga Boehly make e no sack am. Kai, na why I like Oga Abramovich. Magic, e no dey touch am. E go sack your father. You know say dem fit win Maserati for 1xBet? These Champions League matches wey dem dey play so, if you bet on top dem, with every bet you go dey gather points, even for the ones wey you lose. On how you collect the points finish, you go follow for the draws wey dem go do on top am. For there you go fit win better Maserati motor or cash. If you never register, go register for their website and make sure say you use our promo code GNEXT so that you go get increased bonus for your first deposit wey fit reach 189,000 naira. Make sure say you read their terms and conditions and use sense take dey bet. Thank you. Wetin be una plan for this club? Na to shame me? Una no wan talk? Kochi, you know say I no suppose dey here. Wetin you mean you no suppose dey here? You no follow play match? Kochi, I don see shege for bench and you no even register me for Champions League. E hold me, sell me, you no gree. Loan nko, you still no gree. You talk say you need options. Oya na, na the options you dey see so. E hold you? Who be you sef? The small wey I don send you to go play, wetin you do with am? Kochi, if you like, waste all your cane on top my body. You no go see cane to take flog others. Dem never tell you say for Arsenal where I from come, na bullet I bin dey chop. Cane no mean anything for my body now o. Dey play. So na him make you come dey disrespect me, abi? No, if I wan disrespect you, you no go even see me for here. Na just say I wan make you use your church mind start dey play me for game. The small church mind wey I get, you don spoil am. And now, you go chop your father for bench. Oh my God. Nonsense. Ziyech! Sir? Wetin you play for that game? Kochi, you know say I suppose dey train for PSG by now. Dey assist Neymar and Mbappe. Then wetin you still dey do for here? Why you no come go join them for there? But Kochi, I bin go there. Na una wey go send fake documents give them. Na im make I come back. Una no even give me TP sef. Una no even give me TP sef. Loftus-Cheek. Sir? So all this your bigness and fineness na for nothing, abi? Kochi, I no dey use fineness play ball, eh. Then why you no sabi play ball? Kochi, I sabi. My back! Ah! Ah! I don die. Which kind thing be this na? No be wetin you send me play for pitch I go play? No. No be me send you play that thing. Kepa. Sir? Why you no sabi catch ball again? Or at least punch am go safe place? Kochi, I like as you recognize my superior ability take make me your number one goalkeeper o. But you go like make I tell you the absolute gospel truth? Wetin be the truth wey you wan tell me? E better make sense o. The truth make sense well well and everybody here sabi am, but dem dey fear to tell you. Wetin be that before I flog your mouth comot? I need written and signed agreement say you no go flog me or bench me after I tell you the truth. Tell me the truth. Tell me the truth. Tell me the truth. Make thunder no fire you. Kochi, the truth na say you no sabi coach and everybody sabi am. You myself suppose collect koboko. Where you dey run go? Mudryk, wetin I see you dey play for Shakhtar no be wetin you dey play for Chelsea. Why? Kochi, I still need time to stabilize and adapt. You be adapter abi stabilizer? Oh my God. Na wetin I sign you come do? Ah! Yeah! Ah! Mommy mo! Ah! Enzo! Kochi, abeg.